Je qxjalil, jun nimbil te etetz ekyaqil. Pixon te Qajaw tuj ka'j, ma tzaj tsi' te ja q'ij ntzani tzan tjul tzan tuj te najb'ix qonoli. Atoq te ntzani tjay te twitzale. Tetz o tzaj xtx'olb'a kab'e' tyol te qetz, ti'j qetz qyol, ja' b'an tzan tqet qyoli, ab'le qetz b'an tzan txik qtx'olb'a te qyol B'a'aj. Entonces, okajel qsi' te tiempo te tetz, tzan tzaj xtx'olb'a te qetz. Wetz a'ix waq ku'xon, oxel nnimsan etanim, oxel nnimsan ek'u'j, que presis tzan txik exnaq'tzan ja qyol, presis también tzan tqet enimsan te qyol, porque te qyol, a te qyol okaj si' tzan Qajawil, b'ix qne'il. Entonces, te qyol b'an tzan txik exnaq'tzay también etetz ek'wa'al, efamil kyaqil tuj jay. Y ax también aj jun vecina tb'aqet naq, tzan tok kye'e' etetz también, y ax tzan txik txutx'u etetz enimbil. Qatzun lay xi eq'uman, ni k'onlajx qniman, porque tistil, porque etetz k'onti'l nxe etx'olb'a tumelil te qyol, tumelil te kyaqil tzan tb'antik te jun aq'unl, lo que aj qetz ojtxi', que nya'tx aj aq'unl kak xway kye mos, porque kye mos che's kyaq'un, chuk che's kyaq'un. Nti'l tetz tjil nimbil tuj ti'j, en cambio qetz qyol, at tuj nim nimbil tuj ti'j. Entonces, astin wetz ngan txi nq'uma etetz, nkawi' a'ix, ti jun tumel, nnimsan ek'u'j, por favor, ja tok esi' ek'u'j ti'j etumelil, b'ix ti'j jun ja tk'u'jlal, tzan tel ix tb'anil te qyol, b'ix tzan tel ix te jun tb'anil aj qkanbil, lo que kak xwa' tzan qchman. Antzan nxik nq'uma etetz, tzan txik etnimsan ek'u'j kyaqil, y ax también presis tzan tel eniky', y ax también presis tzan txik ja eq'uman kyaqil kye junjun aj xnaq'tzon, aj nkye xnaq'tzan tuj jun xnaq'tzb'il, entonces, ax b'an tzan txi kyib'let kye tzan tok kytzqila, y ax también jan, ax jun b'uch'uj, at junjun b'uch'uj nkye aq'unan tuj junjun institución muy importante, y presis tzan txi q'uma kyuky'i'l, tzan kyxi xnaq'tzel junjun qxjalil, tzan tlaq'chet te ja qyol, y tzan tlaq'chet te qximb'il qkyaqil. Y a'ox ch'imus wetz jan nimsb'il te ek'u'j te etetz ekyaqil, pixon etetz. Bueno, xjalil, ma sok qcha'o alkyetz tyol te twitzale te qetz qkyaqil. Pixon tetz tuky'i'l tetz tnab'l, tzaj xtx'olb'a te qetz, ja' b'an tzan te qyoli te qyol. Te qyol, aji jun oyej aj okaj kysi' kye txq'an qchman, okaj kyxnaq'tza te qetz, y astilji ajna'n k'on tpon qnajsa, nqe qyoli kxol kye k'wa'al, kxol kye ku'xon, tuj te jay xnaq'tzb'il, naqe aj ma tq'umaj te twitzale te qetz qkyaqil. Pixon etetz qxjalil, aj ma tz'ok te pakb'alil ntzani te qetz qkyaqil.